ဗွေႏခွန်နင်ꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ အဝ်ႏနီသွောန်းသီး ပေါ့ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖေါနယ်တဝ်း အမဉ်ꩻ တဖေါနယ်တဝ်း ရပ်ꩻရာႏဒေႏသ သေႏခေါင်းသေႏချာနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချော့ချော့ နၤခမ်ႏနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကိုက် အခေအနေ အဝ်ႏနယ်မုဲင် ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလၢက် နီသွောန်း ခွန်ကျော်ခမ်း တွမ်ႏ ခွေႏသွောန်းမွိုး နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ နီသွောန်းသီး ကအီႏဒင်ႏနယ်အကျူံႏခရာနဝ်ꩻ အခမ်းသားဗာႏသား ခမ်းသားလိုꩻထွူ အမဲန်ဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏတဲ့ အမဲန်ဒျာႏ စဲစ်ဆေꩻကျဲင်ကျဲင်လဲန်းသွူမး ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရေ့ꩻသားသီးနယ်နဝ်ꩻဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ အရီသွူအနီ နီသွောန်းသီး မဲန်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻတွမ်ႏ အေးသာယာဝေင်ꩻခါ ကအဝ်ႏဒါႏ တဖူထင်လင်ကောင် တလီးလိုမ်းနဝ်ꩻ အတွင်ယို ကောပ်ခမ်းလော့ꩻထားဖိုင်ႏတွော့ꩻ တဖူပျေ့မူး တဆင်ႏဆင်ႏထွာနဝ်ꩻသွူ။ တဖူနဝ်ꩻ တဲꩻကြားစွဉ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ကျောက်မုံဘွားထီထန်ထျꩻ ဗာႏတွိုႏလင်စွဉ် အေးသာယာဝေင်ꩻ ထုံးဖိုတဖူထျꩻ ခမ်းခါခေင်နဝ်ꩻ တဖူပျေ့ထွူ ကာႏသင်ꩻကဲဖိုင်ႏ တပျဲꩻထားတွော့ꩻ မော့ထိုနဝ်ꩻကြားဖိုင်ႏတဲ့ တဆင်ႏဆင်ႏထွာတဲင် အလွေꩻအသွင် လိုႏအွဉ်ႏသတိငါနဝ်ꩻသွူ။ တဲꩻကြားစွဉ် စွန်လာ နွေꩻကြားခေင်ကိုကါ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ခမ်းလော့ꩻထား ရင်းစွဉ်စွုမ်နီတွော့ꩻ ယၤနယ်နီနဝ်ꩻ ခမ်းသမ်းလော့ꩻတန်ꩻတမွိုးထားတဲင် ထီတနဲင်ႏထိုတ်လင်မူးဖိုင်ႏတဲ့ ထွာသင်ဒါႏ တဖူပျေ့မူးဖိုင်ႏတဲ့ ကိုက်ထွာအာႏဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွော့ တောင်ႏကီꩻကြားယိုတဲင် တောင်ႏကီꩻကို ကဝါဒါႏ ကာႏတက္ကစီသားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုꩻနဲယိုသွူ။ တဖူထင်လင်တောင်ႏကီꩻနဝ်ꩻ ခမ်းမိဉ်ႏလော့ꩻခေင် အွဉ်ႏသတိဝါမးလါ ကာႏတန်ဖိုင်ႏတဲ့ သမ်းဝါလွေꩻသွော့နီနီတွော့ꩻ တဖူလောင်း ဓာတ်ထီကျဖိုင်ႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏကိုက်နဝ်ꩻ တဖူပျေ့သွဉ်တန် အဝါကာႏတွင် ကာႏပင်တကလတ်တွော့ꩻထားဖိုင်ႏတဲ့ ကိုက်ထွာဒါႏသွူနဲ။ တဖူထင်နဝ်ꩻ ပောင်ႏဟဝ်ကါ အလင်နဝ်ꩻ တယိုတဝ်း အွဉ်ႏသတိဗာႏမွေးစွဉ်။ တဖူထင်လင်တောင်ႏကီꩻကောင်နဝ်ꩻ တဖူ ပေႏ 100 ဒျာႏ တဖူဖိုင်ႏ ဟဝ်လိုဒျာႏရိုꩻကီလဲ့ ယၤထွင်ထွင်နဝ်ꩻ အထင်အလင်ခင်ႏလမ်း တဖူတလဲင်ႏနဝ်ꩻ သမ်းချွာပစာႏနီနီတွော့ꩻ ကာႏသင်ꩻကဲ ဘရိတ်ဖိုင်ႏ မိဉ်ႏတဟဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ အဆင်ႏတပော့ပျီငါတဝ်း တထီငါရီနင်တဝ်း အန္တရာယ်ဖိုင်ႏတဲ့ ကိုက်ထွာဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမး နီကာႏသင်ꩻကဲလောင်း မိဉ်ႏဒင်ႏထွူထားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခလာကဝါလင်လါခေင် လိုႏစဲစ်ထွားကျဲင်ကျဲင်ရီငါ ကာႏသင်ꩻကဲဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်းထွာလဲန်း ခမ်းခါခေင်တဲင် တဖူနဝ်ꩻ အီႏကျောက်သီးသီးတွော့ꩻ နဲဒျာႏ ကာႏအော်တိုဂီယာႏသားဖိုင်ႏအနီ မိဉ်ႏတွိုႏဒျာႏ တဖူထင်လင်ခင်ႏလမ်း တဖူပျေ့ခင်ႏလမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ တွမ်ဝါမွဉ် D ဂီယာႏတဗာႏ ဝါနဝ်ꩻကြားနဝ်ꩻ အန္တရာယ်အာႏငါအကျူံႏ ကာႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ တဖူထင်လင်တောင်ႏကီꩻကောင်နဝ်ꩻ တဖူအဝ်ႏသွမ်လီးလိုမ်းရိုꩻကီလဲ့ နဲဒျာႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻချာနဝ် တဖူဖဲလဲဝေင်ꩻနဝ်ꩻတလီးနဝ်ꩻ တဖူထင်လင် အတလဲင်ႏဖိုင်ႏ အာႏသွူတကာႏတဝ်း ကရီခေင် ကောပ်တွဲကာႏဖိုင်ႏ ဝါသောအာႏငါတွော့ꩻ တဖူနဝ်ꩻ အကိုက်အာႏငါနဝ်ꩻသွူ။ ဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ မိဉ်ႏလွေꩻသွင်တဖူနဝ်ꩻတလီးလဲ့ အွဉ်ႏသတိဝါသွူဝွင် မဲန်ဖေႏသတိဒေါ့ꩻပါငါနဲနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻချာတင် ပလီလဲင်တဖူနဝ်ꩻတဲ့ တဖူနဝ်ꩻ အပောင်ႏတလဲင်ႏငါ အကွေ့ဖိုင်ႏတဲ့ သမ်းအာႏနီနီတွော့ꩻ လိုꩻတဲင်ဒေႏသခမ်းသား တဖူနဝ်ꩻတလီးနဝ်ꩻ ဝွင်တပော့လွေꩻသွင်ငါတဝ်း မိဉ်ႏလွေꩻသွင်သော့ခမ်းလဲ့ အွဉ်ႏသတိဝါသွူဝွင်အကျူံႏ ဒေါ့ꩻလောဝ်ဖေႏပါဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ တဖူထင်လင်တောင်ႏကီꩻကောင်နဝ်ꩻ ခမ်းခါခေင် ရင်းစွဉ်စွုမ်နယ်နီ ကာႏသင်ꩻကဲမော့မူးဖိုင်ႏ ကာႏတန်တွဲကာႏဖိုင်ႏ ဘရိတ်ပေါက်တွော့ꩻ ထဲလင်သော့ခရွင်ႏကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွာသီးသီး လိုꩻသီမူးဖိုင်ႏတဲ့ တဆင်ႏဆင်ႏထွာနီစွူနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ရင်းရင်း ကျော်ခမ်း တဖူထင်လင်တောင်ႏကီꩻကောင်နဝ်ꩻ ကာႏသင်ꩻကဲမော့ထားနဝ်ꩻ ခမ်းခါခေင် မိဉ်ႏတွိုႏ ဟုန်ဗာႏသီးသီး နဝ်ꩻမး ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာသီးဖိုင်ႏ အလွေꩻအသွင် အွဉ်ႏသတိသွူဝွင် မဲန်ဒေါ့ꩻဖေႏသမ်းယင်းငါတလဲင်သွူနဲ။ သတိတရာနဝ်ꩻ အလွေꩻတအဝ်ႏတဝ်းအတိုင် နီနမ်း သက်တလီးတဲ့ အလွေꩻတပါလွောန်တဝ်း နဝ်ꩻမး ခမ်းခါခေင် တဖူလွေꩻသွင်မူး အန္တရာယ်ဖေႏကကင် ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဲယိုသွူ။ မွေး ခမ်းရွဉ်ႏ မကြာနီ စွန်လာ သွဉ်နီခေင်ကိုတဲ့ ပိုင်ႏဝွော့တွမ်ႏ တဖူတန်ထင်လင်တောင်ႏကီꩻကောင်ကိကကျတွော့ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအစိုႏရစွိုꩻ တြဴမီး ရဲင်အာႏ စွမ်းမူးတွမ်ႏ တဖူလွေꩻသွင် သွပ်သွပ်ရေꩻဝွန်တန် ဦးခွန်သန်းထူးသီး လင်ထွားစဲစ်ဆေꩻကါနီနီ တဖူဖဲကတဲတသာယင်းဒါႏ ရဲကမ်းအီတဖူအိုတမ်တိုင်ဖိုင်ႏ တဖူကကိုက်ဒါႏခင်ႏလမ်းကို ဒါႏခဲယင်း ကတ္တရာအခေနေဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးစွိုꩻ လင်စဲစ်ဆေꩻထွား အခေနေဖိုင်ႏအကျူံႏ သေထွာဗာႏသွူ။ တဖူယၤထွင်ထွင်ကိုနဝ်ꩻ ကောပ်ထီတနဲင်ႏထိုတ်လင် ထီခရိုꩻအာႏမူးဖိုင်ႏတွော့ꩻ ခမ်းယါကသွူလင်ဖိုင်ႏ တဖူကကိုက်ဒါႏခင်ႏလမ်းကိုဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏမးတသာဖေႏခဲယင်းအကျူံႏ သေထွာဗာႏသွူ။ မိဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏလွှတ်တော်ကို ယိုခါ ဝွင်အဝ်ႏမးလွေꩻ လွှတ်တော်အစည်းအဝေးကရိုꩻ ကျော်ခမ်း။ မွေး ခမ်းရင်ꩻ၊ လွတ်တော်အစည်းအဝေးနဝ်ꩻ မꩻစလဲန်း မဟါနီ၊ ဟါနီနဝ်ꩻ မꩻသွပ်ထဲင်ယင်းလဲန်း ဒုတိယနီကိုသွူနဲ။ မဟါနီ လွတ်တော်အစည်းအဝေးကိုနဝ်ꩻ ပငိုးတွမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကို လင်ꩻစဉ်အဝ်ႏတဝ်း ကာႏသင်ꩻကဲ ကိစ္စတဲ့ အစိုႏရဖဲ့ꩻအနေႏ ဖေႏနေကထေ မꩻဖေႏလင်ꩻစဉ်တဲ့ လွက်စွက်ဝေင်ꩻနယ်ႏ လွတ်တော်နမ်းခရွင်ႏတန် ဦးအောင်ကျော်ညွန့်နဝ်ꩻ ခမ်းသားလိုꩻထုကိုကျ ရီထွင်လွေꩻဖေႏက ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ လွတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌထဲသွူနဲ။ နဲရို ကာႏသင်ꩻကဲလင်ꩻစဉ် အဲန်ထောက်ကိစ္စနဝ်ꩻ အခေနေ ထွူထွာလထွူနဲမအီ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ တဗာႏလိုမ်းအကို ကအဝ်ႏဒါႏ ကာႏသင်ꩻကဲ လင်ꩻစဉ်တအဝ်ႏတသားဖုံႏယို အစိုႏရဖဲ့ꩻအနေႏ ကေပ်ထူႏနေအခွန် မွေးတဝ်းလဲ့ အွဉ်ႏထျꩻက်ꩻတစဲးစဲးတꩻ မꩻဖေႏလင်ꩻစဉ်ဖုံႏ လꩻတလꩻတဝ်း ဦးအောင်ကျော်ညွန့်နဝ်ꩻ ရီထွင်လွေꩻဖေႏနေနဝ်ꩻ။ ဝဲတ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအစိုႏရအနေႏနဝ်ꩻ အရိုႏဒျာႏ ခမ်းနယ်ႏဝွန်ႏတန်ႏဌာနအနေႏ ကာႏသင်ꩻကဲလင်ꩻစဉ် အင်ႏတစားဖုံႏ မꩻဖေႏလင်ꩻစဉ်နဝ်ꩻ တလꩻတဝ်း၊ ခမ်းခရမ်းဘူꩻ ကုန်သွယ်ရေꩻမူဝါဒ ကောင်စီအစွိုꩻ ယိုတ်းထန်ႏချက်ဖုံႏယိုတဲ့ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအစိုႏရနဝ်ꩻ လိုက်နာလွဉ်ႏဗာႏအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻပလန်ႏချာဖေႏနေနဝ်ꩻသွူ။ ကောက်နဝ်ꩻမ ဦးအောင်ကျော်ညွန့် ကကွီႏကောက်ဒါႏ မꩻဖေႏ ကာႏသင်ꩻကဲလင်ꩻစဉ်အခရာႏနဝ်ꩻ တအောင်ႏမျင်ꩻလꩻတဝ်း ရိုꩻဗာႏနေနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏအောင်ႏမျင်ꩻလꩻမွိုင်ꩻကꩻ ရဟဝ်ငါးထန်ႏနဝ်ꩻ၊ နယိုခါနဝ်ꩻ ကာႏသင်ꩻကဲလင်ꩻစဉ် အဝ်ႏမ ဖြေႏထူႏတရာꩻဝင်ႏ စက်သုံးနမန်ꩻဖုံႏလꩻတ လင်ꩻစဉ်တအဝ်ႏတဝ်းသားနဝ်ꩻ မော့ဗာႏတောအယပ်ꩻခါ စက်သုံးနမန်ꩻဖုံႏတဲ့ ဖေႏကားအခွန် ဖြေႏထူႏတူꩻတေ့ဗာႏနေ၊ ပငိုးတွမ်ႏ ကာႏသင်ꩻကဲလင်ꩻစဉ် အဲန်ထောက်ဖုံႏတဲ့ ဝေးသီးနဝ်ꩻ သမ်ထုမ်ႏထွမ်ႏနေနေတ လွေꩻဆဲင်ႏချာငါတာႏ ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ဗာႏမွိုးစဲ့ꩻအယပ်ꩻခါ။ မွေး ခမ်းရင်ꩻ၊ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲးဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ဆဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထဲင်ယင်းနယ်။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွပ်ငါလွေꩻလဲ မောက်မဲဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနယ်။ မောက်မဲဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်ယို ထူႏချာႏမူးတမိုင်ဖုံႏအဟောင်း ခမ်းရင်ꩻ ထိုင်ခြဲးနယ်ꩻစမုန်။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ႏနဝ်ꩻ မောက်မဲဝေင်ꩻနယ်ႏ ကန်းတူတန်ႏဒေသကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခမ်းသီးထဲယို ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻ PNLO နဝ်ꩻ အဝ်ႏကေပ်ကဒျာႏ ရွဉ်ႏတွမ်ႏဟူ ဒေသခမ်းသားထဲ အကျောင်ꩻခရာႏဒျာႏ၊ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻရိုက်ဖက် PNLA တပ်စုံ 209 စွိုꩻနဝ်ꩻ ဒေသခမ်းသားထဲ သူလာတလဲင် အဝ်ႏကေပ်လွေꩻကဒျာႏ ဟူ တလမ်းတဘူင်နဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏတသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ဟူသားနဝ်ꩻ သော့ꩻဗာႏလဲ ဟူတဘူင်ငို ရွဉ်ႏလီသွင်နဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻရိုက်ဖက် PNLA တပ်စုံ 209 စွိုꩻနဝ်ꩻ တအိုင်သော့ꩻဒုံး ဗဉ်ႏမၢက်ဒေသကို ရောႏကီꩻလဲ့ ဗာႏတုူယိုခါ ကန်းတူတန်ႏဒေသကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခမ်းသားအလောင်း သူလာတလဲင် ဝေးသီး အဝ်ႏကေပ်နေကဒျာႏ ဟူဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုးတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နာဟီဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငေါ နယိုသွူနယ်။ ဟူသူလာပတ်ကထွာဒါႏ သူလာတလဲင် တလမ်း သော့ꩻဖေႏဗာႏ ဟူတဘူင်နဝ်ꩻတတဲ့ PNLA သီး ကေပ်ညါလဲန်း အုကရီးခင်ကာႏ၊ မိဉ်ႏတသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ဟူသားနဝ်ꩻ သော့ꩻဗာႏလဲ ဟူတဘူင်ငို ရွဉ်ႏလီသွင်ဘီ၊ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝေးသီး တအဝ်ႏတဒုံး ဗဉ်ႏမၢက်ကို ရောႏကီꩻလဲ့ ဟူသူလာပတ်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻဖေႏဗာႏကဒျာႏတစူ။ ကန်းတူတန်ႏဒေသကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံဖုံႏ ကအီပသားဖေႏဗာႏဟူ PNLA တပ်စုံစွိုꩻ 209 သီးထဲနဝ်ꩻ ဇွန်လာ 16 နီယို အွဉ်ႏအဆဲးသူတ ဟူ စွူစွူခြွဉ်း 110 ဘူင်ယို လင်အွဉ်ႏစွူခြွဉ်းဗာႏ ဒုံနာဟီကိုအကျောင်ꩻတဲ့ PNLA တပ်စုံ 209 စွိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏထေလင် ကန်းတူတန်ႏဒေသခမ်းသီးထဲ သူလာပတ်လိတ်လာနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုးတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး သွပ်သွဲဒေါ့ꩻရီလွေꩻတွမ်ႏ PNLO အစွိုꩻ ဒေါ့ꩻခွင်ꩻအဝ်ႏသား ခွန်ရာႏယမ်လဲ့ လိတ်နဝ်ꩻ အတုဒျာႏယင် တသေစဲင်တဝ်းနဲနဲတဲ့ ဝေးနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻရိုက်ဖက် PNLA သီးတာႏ ကန်းတူတန်ႏဒေသခမ်းဖုံႏတွမ်ႏ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဒုံယဟန်သားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အုပ်ပိုင်ꩻလဲင်ႏခင်ကာႏ ဟူသူလာပတ်ယိုနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻဖေႏဗာႏဒျာႏရင်ႏရင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုနဝ်ꩻထွာဒျာႏ PNLA သီးမူဝါဒနဝ်ꩻမ ဗာႏတုူယိုခါတဲ့ သူလာတလဲင် တလမ်း ဟူတဘူင်ယိုတဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻဖေႏဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻလိုမ်ႏတကာႏတဝ်း ကထုးထိုꩻလဲန်ဒါႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ ထဝ်ꩻအခင်တွင် ဗဉ်ႏမၢက်ဒေသကို ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻချုပ် PNLO တွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစစ်သီး တိုပ်းကွဲထွာသန်လွေꩻဗာႏထွူ တဲ့စံꩻ PNO သီး သိမ်းထူႏလ ဗဉ်ႏမၢက်ဒေသခင်ကာႏ ဗဉ်ႏမၢက်ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ PNO သီးတာႏ တနီယို ဒိုဖေႏဗာႏဒဲန်အို လွမ်ဖေႏဗာႏဒဲန်အိုနဝ်ꩻ အလွမ်တရင်ꩻလိူဝ်စွန်သွူ။ ယိုခါတဲ့ PNO တာႏ တနီယို ဒဲန်လွမ် 300 ရပ် အဝ်ႏဒိုလွမ်ဖေႏစွူစွူဗာႏနေကဒျာႏထွူ ဒိုလွမ်ထွူတဲ့ လွေꩻပသာဖေႏဗာႏ PNO သီး ကအဝ်ႏဒါႏ ဗဉ်ႏမၢက်ဆကီ ကွန်ကောင်လောင်း။ ဗဉ်ႏမၢက်ဆကီနဝ်ꩻ ကွန်တန်ႏဖရာကောင်ႏလီတွမ်ႏ ဒုံဖရာကုင်ႏကို ခင်ႏလမ်းသိုမ်ထွင်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ယလဲင်လဲင် တာဝွန်ကထဲဒါႏ ဒိုဒဲန် လွမ်ဒဲန် ပသာဒဲန် ဒေသခမ်းသားယဟန်နဝ်ꩻ အီလွေꩻပသာဖေႏ PNO သီးတာႏ ဒဲန်လွမ်ယို ဝါသင်ꩻကဲတဒါႏတဝ်းသား လွေꩻပသာဖေႏ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းသား အဝ်ႏတဲ့ စင်ႏဗာႏနေဝင် လွေꩻပသာနဝ်ꩻသွူ။ မီးစံႏနေဝင်လွေꩻပသာဖေႏနဝ်ꩻ ဒဲန်လွမ်ယို သံꩻပသာဖေႏဗာႏ ခါင်လမ်းသွမ်ထောင်နဝ်ꩻမ ပသာဒဲန်လွမ်ခါအနီ တလဲင်ဖေႏဗာႏ 70000 ဗီႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသခံႏသားသီးနဝ်ꩻ ပသာဖေႏဗာႏဝွေꩻသီးဒဲန်လွမ်လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ယလဲင်လဲင် PNO စဲ့ꩻသားပေဖုံႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏသဲင်ကွီအမ်နီကဒျာႏ ဒုံသား ဟန်အိုမီဖုံႏ နမ်းမန်ဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏနီနီနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းခါလာတဲ့ တိုလန်လဲန်တဲင် ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဝင်ꩻသျိုးရိုက်ရောင်လဲန်ဝင်ꩻသွေ့ꩻခြမ်းခိင်နဝ်ꩻသွူ။ ဟန်နေင်ႏယို ကွန်ခန်ဖုံႏ ဟမ်အော်စာခန်ဖုံႏ ခော့ခဲခြီငိုဖုံႏတဲ့ အခန်သံႏထင်လန်ကဲထဲင် နေင်ႏဟါနဝ်ꩻမ ဗန်းမာက်ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဟန်နေင်ႏကို ကောပ်စွန် အကဲပ်ကောက်တဖဲ ဒိုဒန်ခလဲတဖဲ အစဲးခြီကားတဖဲတဲ့ လိုꩻယဟန်တမန်နွောင်ꩻဒွုမ်ꩻသျိုးရိုက်ရေꩻသားတဲ့ အောဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်သားနဝ်ꩻ ကောပ်စွန် ခော့ခဲခြီအငိုကားငါတဲ့ သျိုးရိုက်ဒွုမ်ꩻခော့ခဲနဝ်ꩻသွူ။ ထိင်ဖြိင်းတွမ်ႏဗေယို အရင်တဲ့လိုချေ အငိုတဲ့လနဝ်ꩻမ ဗန်းမာက်ဒေႏသခံႏသီးဖုံႏနဝ်ꩻ ခော့ခဲခါင်လမ်းယို အွဉ်ႏဝင်ꩻသျိုးရိုက်အလန်ယင်ဒျာႏ ထိင်ဖြိင်းဖုံႏတွမ်ႏဗေဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ကန်းတူးတန်ဒေႏသ ဗန်းမာက်ရပ်ꩻရာႏယို တဲႏစꩻစွန် 2024 နေင်ႏ PNLO တွမ်ႏ PNO သီး ကထွာစဲ့ꩻ စဲ့ꩻရေꩻပဋိပက္ခ ခိင်နဝ်ꩻကာႏ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ သွဉ်ꩻလိတ်ကျောင်ꩻဖုံႏ တဗွင်ႏချာနွောင်ꩻဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻစွန် စဲ့ꩻရေꩻပဋိပက္ခတဲင် ကန်းတူးတန်ဒေႏသကို ဒုံထီႏတဖြေး ဒုံဟမ်ႏဝါ ဒုံဗန်းမာက်ကျောင်ꩻထျꩻတွမ်ႏ ဒုံမိုင်းဟိုင်ꩻဖုံႏကို သွဉ်ꩻလိတ်ကျောင်ꩻဖုံႏတဲ့ ပေ့ꩻထိုꩻလို့ဗာႏထွူ လိုꩻပေႏပိင်ႏညာႏရေꩻဖုံႏတဲ့ ကိုင်ꩻတရတ်ꩻထိုꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်ႏကတောင်ဒါႏ ကျောင်ꩻသားမိုးဖါယဟန်နဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻအွဉ်ႏရောင်ႏအပိုကျောင်ꩻ အွေဝေင်ꩻကိုသားဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏထွူ ယဟန် ရွဉ်ႏတတောင်တဝ်း ထုံးတနီ အမ်းတနီသားနဝ်ꩻ အွဉ်ႏသုပ်ꩻတဝ်းဒွုမ်ꩻအပိုကျောင်ꩻတွော့ꩻ သွဉ်ꩻထိုꩻဗာႏဒွုမ်ꩻပိင်ႏညာႏ လိုꩻပေႏဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏအာမွေးစွန်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကန်းတူးတန်ဒေႏသယဟန်ကို သွဉ်ꩻလိတ်ကျောင်ꩻယို တညꩻတောင်းခိင် အီႏဗွင်သွဉ်ꩻဖေႏချာသွူရောႏကီႏလဲ့ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ ရိုက်တသွူမိုꩻဖုံႏယိုတဲ့ တသေထွားဗာႏတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွဉ်ႏ ဗန်းမာက်ဖဲ့ꩻယိုခါနဝ်ꩻ ဒေႏသကိုငြိမ်းချမ်းလဲဉ်း တိုက်ပွဲဖုံႏတဲ့ တအောဝ်ႏသော့ဒွုမ်ꩻတွော့ꩻ လိုꩻပေႏတာႏအရေꩻကတန်ဒါႏ သွဉ်ꩻထိုꩻပိင်ႏညာႏရေꩻအခန်းကဏ္ဍနဝ်ꩻ တာဝန်အောဝ်ႏလိုꩻတန်ႏဖုံႏ အမုင်ꩻသွူတဗာႏ လိုꩻခွုမ်မာꩻဖေႏငါႏလဲ့နဝ်ꩻ မွေးတနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏသွဉ်ꩻထိုꩻပိင်ႏညာႏအခိင်ဖုံႏ ထဲဆာဲးထွူဒါႏသနေ။ မွေးကျွင်ႏခမ်း နီသွဉ်းသီးကသေထွား ကဒေါ့ꩻခြိုက်ဒါႏ ကန်းတူးတန်ဒေႏသအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုံယို ဆာဲးတနီမဲ ဒေါ့ꩻသုပ်ꩻထဲင်ယံနေ။ မွေးခမ်းရွဉ်ႏ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသုပ်ꩻငါႏလွေꩻလိုင် တချားဒေႏသကိုအခရာႏနေ။ တချားဒေႏသဖဲ့ꩻယိုခါနဝ်ꩻ ထူချာမိုးတမိုင်ႏဖုံႏအောဝ်ႏဟွံးကျွင်ႏခမ်း။ ထောက်ခံမခောက်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ပါင်ꩻလောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ တချားဒေႏသကိုကအောဝ်ႏဒါႏ ပင်ႏမီးကုင်ႏဒုံထျာ တချားလုံးမေႏသွါႏထာꩻမာꩻကိုနဝ်ꩻ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ ဒေႏသခံႏသားတာႏ ထာꩻမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻတအောဝ်ႏတဝ်းဒွိုန်းအကျောင်ꩻခရာႏဒျာႏ။ တချားလုံးမေႏသွါႏ စီမံကိန်းထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ တဲႏစꩻစွန် 2001 ခိင်ႏကာႏ တဲႏထောင်လွေꩻစꩻထာꩻမာꩻရောႏကီႏလဲ့ ဗာႏတွော့ꩻထမ်ꩻစွန် 2026 ဗာႏနေင်ႏကို ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခံႏသွမ်ဗာႏ သွေ့ꩻခြမ်းဟမ်ႏယာႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ထာꩻမာꩻခွင်ꩻကို ဒေႏသခံႏသားအတာႏ ထာꩻမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏတဲ့ တလꩻဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကအီႏတဲႏကောစꩻထာꩻမာꩻခိင်နဝ်ꩻ ရောႏခါ အီႏဖေႏဒေႏသခံႏသားထာꩻမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏနယ်နဝ်ꩻလဲ့ ယိုခါလုံးမေႏသွါႏစက်ရုံႏကိုနဝ်ꩻ ဝန်ထမ်းအင်အားအောဝ်ႏ 500 လွိုလွုမ်ꩻ ဒေႏသခံႏသားနဝ်ꩻ ပါသော့ꩻကွို သွံပုင်ႏတပုင်ႏရပ်လွုမ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ တချားလုံးမေႏသွါႏစက်ရုံႏထာꩻမာꩻ ဖေႏနေကထွာနွောင်ꩻအတာႏ တချားပင်ႏမီးကုင်ႏဒုံသား ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ သွေ့ꩻခြမ်းဟမ်ႏယာႏ ဧက သွဉ်းရျာလွို ခံႏဗာႏဝင်ꩻထူႏသိမ်းနွံ ခံႏသွမ်ဗာႏဟမ်ႏယာႏဖုံႏ နစ်နာခါအနေနဝ်ꩻတဲ့ အခိင်နဝ်ꩻခါနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဖေႏချာကွိုရွဉ်ႏတကျူတကျီႏ ယဟန်တလꩻဗာႏတဝ်းရွဉ်ႏတဗီဗီႏသားတဲ့အောဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ နိုင်းယိုခါ လုံးမေႏသွါႏစက်ရုံႏထာꩻမာꩻ ကခွုမ်မာꩻလွေꩻနဝ်ꩻ နေင်ႏပေါင်း 20 လွိုလဲဉ်းလဲ့ ကခံႏသွမ်ဗာႏဟမ်ႏယာႏ ဒေႏသခံႏသားအတာႏနဝ်ꩻ အကျိုးတွေခြောင်းမိုးတမမိုင်တလꩻဗာႏဒွိုန်း တွမ်ႏရိုးမိုင်း ဒေႏသခံႏသား လိုပ်လိုက်မာꩻခြမ်းသားဖုံႏ ဒေႏသကိုလိုꩻဒါႏပိင်ႏညာႏ လꩻထိုꩻဗွဲ့သားဖုံႏအတာႏတဲ့ တလꩻတဝ်းထာꩻမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိူင်ဝဲတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻရီဗာႏတွမ်ႏ ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနိုင်းယိုသနေ။ လုံးမေႏသွါႏအောင်တဲ့ သမ်ႏအောဝ်ႏဗော့ꩻဒုံထျာလွုမ်ꩻတွော့ꩻ မီမီလꩻထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ လွေꩻဒေါ့ꩻတွော့ꩻဗာႏနေဒျာႏ လိင်ဟဲ့ထာꩻမာꩻဖုံႏတဲ့ တထီႏဖိုးတဝ်း။ နိုင်းလိုꩻနီဒုံနဝ်ꩻ လꩻဗွဲ့သား အောဝ်ႏပီနဝ်ꩻလီ ထာꩻမာꩻတဲ့တအောဝ်ႏတဝ်း ယဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ထန်ႏမာꩻလို့ဒျာႏ ထာꩻမာꩻထိုင်ꩻခမ်း စပန်ႏခမ်းကိုဖုံႏ။ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏဗော့ꩻကီလုံးမေႏသွါႏစက်ရုံႏလဲ့ ကောဝင်ꩻတဟဲ့မာꩻတဝ်းထာꩻမာꩻဖုံႏတွော့ꩻ ကိနအာနဝ်ꩻ ခွုမ်မာꩻချာဒျာႏသွေ့ꩻခြမ်း သွေ့ꩻခြမ်းအဲင်တဝ်းသားဖုံႏတဲ့ အမ်ႏစာချာဗော့ꩻနမ်းဒုံကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း လုံးမေႏသွါႏစက်ရုံႏကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏထာꩻမာꩻသားဖုံႏတဲ့ခြောက်တဖဲ စက်ရုံႏထျာလုံးမေႏသွါႏအောင်ကိုနဝ်ꩻ တလီꩻကလောင်းဖုံႏတဲ့ တလꩻတဝ်းတဖဲဖုံႏတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသားအတာႏ စက်ရုံႏနဝ်ꩻတဗာႏနဝ်ꩻ ထွာအီမွိုးငါႏ အဆူအနာႏတဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏစက်ရုံႏကို ကထန်လွဉ်ဒါႏ ထီႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ သမ်ႏထိုꩻလင်ရောပါက ဒေႏသခမ်းသားကထူႏသုင်ꩻဒါႏ ထီႏခြောင်ႏကိုဖုံႏတွော့ꩻ ထီႏခြောင်ႏကိုထီႏဖုံႏတဲ့ အစုအဝ်ႏပါတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသားအတာႏ အန္တရာယ်အဝ်ႏပါနေနေနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ရန်ရန် ကျော်ခမ်း၊ စက်ရုံႏထျꩻကထန်လွဉ်ဒါႏ ထီႏဖုံႏနဝ်ꩻ သမ်ႏလင်နွို့ရောပါထိုꩻ ဒေႏသခမ်းသားကသုင်ꩻဒါႏ ထီႏကိုဖုံႏတွော့ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့လဝ်ꩻဝွေꩻ ယပ်ꩻခုဲင်ႏ၊ စက်ရုံႏကို လုံးမေႏသွါႏအောင်ကို ကထန်လွဉ်ဒါႏ မေလူဖုံႏတဲ့ လွေꩻနွို့ရောထိုꩻ တလီထုကိုတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ တရေ့ပါဗာႏ ယꩻဖြာꩻဖြာꩻ ကလꩻထိုꩻ ထသာဖဲ့ချဲင်ရာႏ အသက်ရှူလမ်းကြောင်းရောဂါသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻသနေ ခမ်းရွဉ်ႏ၊ ဒေႏသခမ်းသားနဝ်ꩻ ဟံႏယာႏဖုံႏတဲ့ ခမ်းသွုမ်ဗာႏဒျာႏ ထမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻတဲ့ တလꩻဗာႏတဝ်း၊ စက်ရုံႏကို ကထန်လွဉ်ဒါႏ ထီႏကုဲင် တလီကုဲင်ဖုံႏ အန္တရာယ်တဲ့ သမ်ႏခမ်းဗာႏပါက ဒေႏသခမ်းသားအတာႏ တရာတန်ꩻတွꩻမွိုးနဝ်ꩻ မုဲင်ꩻခါ မာꩻအီလာႏကောင်းနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ ယိုခါဒုံထျꩻ စက်ရုံႏတဗာႏလုမ်းအဝ်ႏကီလဲ့ ကွပ်ꩻထမာꩻအခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏ တလꩻတဝ်းတွော့ꩻ လိုꩻယွဲဖုံႏနဝ်ꩻ ထန်မာꩻလိုဒျာႏ ထမာꩻဝင်ႏခမ်းကိုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရွဉ်ႏဟွေ၊ နီသွောန်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ တခြာ လုံးမေႏသွါႏစက်ရုံႏအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခိုင်ယို ဆဲးတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါ လွေꩻလဲ လွယ်ကော်ဖဲ့ꩻ ဖဲစဲ့ꩻဖေႏသား သဲင်ꩻချာနွောင်ꩻဒွိုန်းလမ်း အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ လွယ်ကော်ဖဲ့ꩻ ဖဲစဲ့ꩻဖေႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ပိုတမုဲင်ꩻ တသဲင်ꩻချာနွောင်ꩻဒွိုန်းလမ်းဖုံႏ နင်ႏခမ်းရွဉ်ႏ ထိုင်ခြဲနယ်စဲ့မုံ။ ကျောက်တနျာႏခမ်းနယ်ႏ လွယ်ကော်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဖေႏ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ တဲ့ꩻစစွဉ်ႏ နေင်ႏ 2023 နိုဝင်ဘာလာခိန်ႏကို ကျောက်တနျာႏ အွဉ်ႏဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသား ကစလွေꩻဒါႏ တလိတ်ဖြုံႏ ပွိုင်ချောင်စဲ့ꩻရေꩻ ပဋိပက္ခ ခိန်ႏကာႏ လွယ်ကော်ဝေင်ꩻကို ဒေႏသခမ်းသီး အရေင်ꩻတန် ဖဲလဲ့လဝ်းဗာႏစဲ့ꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ႏတွော့ꩻ 2025 ဗာႏ နေင်ႏခိန်ႏနဝ်ꩻ အစိုႏရဝွန်းထန်ႏတွမ်ႏ ဒေႏသခမ်းသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ လွယ်ကော်ဝေင်ꩻတဗာႏလုမ်း ကောပ် စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ ထိင်ႏထွိုက်လꩻလဝ်းလဲဉ်းတဲင် တသဲင်ꩻအုံချာ ရပ်ကိုသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲတဲ့ လွယ်ကော်ဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ငွေတောင်ရပ်ကွက်တွမ်ႏ ဒေါဥခူရပ်ကွက်ကို ဒေႏသခမ်းသား လမ်းပါယဟန်ႏနဝ်ꩻ စူခရုံတန်ဗာႏကုဲင်ထိုꩻ မေခိုထိုꩻဖုံႏအဝ်ႏတဲင် ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ တသဲင်ꩻအုံချာ နွောင်ꩻတဝ်းဒွိုန်း ရပ်ကို ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏကဒျာႏ၊ တသဲင်ꩻချာ နွောင်ꩻဒွိုန်းရပ် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏတဲ့ အုံအဝ်ႏအံႏအဝ်ႏရေꩻတာႏ အဝ်ႏကျူင်ႏဗာႏနေက အယပ်ꩻခုဲင်ႏသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပွိုင်ဝွꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် လွယ်ကော်ဒေႏသခမ်းသား အခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ သဲင်ꩻခရာႏလမ်းတဲ့ တအဝ်ႏဒွုမ်ꩻ၊ ကရီး ဧပြီလာခိန်ႏကို သဲင်ꩻထွားနေကလမ်း၊ လမ်းနဝ်ꩻ ပလင်ထိုꩻလဝ်းလဲဉ်း ထွီအီဖုံႏ ဗဲင်းထိုꩻလဝ်းလဲဉ်းနဝ်ꩻမ အုံခရာႏငါႏတဲ့ တအဝ်ႏဒွုမ်ꩻ၊ ဖဲစဲ့ꩻဖေႏထိုင်ႏယာလန်ꩻတွော့ꩻ အကွိုငါႏ အလူႏချောင်သားတဲ့ တလꩻဒွုမ်ꩻ၊ အလိုႏလဲ ထွုမ်ဗာႏသွူ ထမာꩻ မဉ်ꩻအံႏစန်း နေနမ်းတဲ့ ထွုမ်တနီꩻအံႏတနီꩻငါႏတဲ့ တလုမ်းတဝ်းနဝ်ꩻမ အလိုႏ ထန်မာꩻဗာႏဒျာႏ ထမာꩻဝင်ႏခမ်းကိုမလꩻ။ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ ဖဲလဲ့ဗာႏစဲ့ꩻဖေႏ လꩻလဲဉ်းနီနေင်ႏလွိုလဲဉ်းတွော့ꩻ ဖြေꩻချောင်အီ အံႏအဝ်ႏတာႏ ထမာꩻဖုံႏတဲ့ ခရောလွဉ်တဲင် အုံအဝ်ႏအံႏအဝ်ႏရေꩻတာႏနဝ်ꩻ ကွဲးခုဲင်ႏခုဲင်ႏလွဉ်ဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဖေႏထွူ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ တသဲင်ꩻချာ နွောင်ꩻတဝ်းဒွိုန်း ရပ်သားကဲဉ်းအာအာနဝ်ꩻ လွေꩻအုံအဝ်ႏရောင်းဒျာႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ပင်လောင်းဝေင်ꩻကိုတွမ်ႏ ယွောင်ရီဝေင်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တဖူကသဲင်ꩻဒါႏ ဝေင်ꩻလွယ်ကော်တလီꩻလုမ်းတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO စဲစ်ချေꩻရေꩻဂိတ်ယို အဝ်ႏစွဉ်ႏ အဗာႏ 10 လွို ရပ်ပဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲစ်ချေꩻရေꩻဂိတ်နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဗော့အစိုႏရဝွန်းထန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး တစဲစ်ချေꩻငါႏတဝ်း ရိုႏကီလဲ့ အစိုႏရဝွန်းထန်ႏသား တမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ အီလွေꩻမုဲင်ꩻကို အီလွေꩻမာꩻတမုဲင်ꩻ စစွဉ်ႏနဝ်ꩻစားဖုံႏတဲ့ ဝွေꩻသီး စဲစ်ချေꩻခဲ့မွေးစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ ကွီအံႏရွဉ် တဖြာꩻ 30000 ဗီဖုံႏ မဉ်ꩻတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ အဆေ့သွတ်ꩻ 10000 ဗီတဲ့ ဖေႏကိုက်ဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ နဝ်ꩻလုမ်းတကာႏတဝ်း ကထွူထိုꩻလဲဉ်းဒါႏ ဧပြီလာခိန်ႏနဝ်ꩻ သက်အရွယ်ႏ 30 အခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ အီသဲင်ꩻလွယ်ကော်ဝေင်ꩻကိုတွင် တဖူလောင်း စဲ့ꩻမန်း စဲစ်ချေꩻရေꩻဂိတ်ကို ခမ်းဗာႏခန်လျဲင် စဲ့ꩻမန်း ဆွုမ်ထွူ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ သတင်ꩻငါႏတဲ့ တသေထွာဗာႏဒွုမ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကသဲင်ꩻအုံချာ ဝေင်ꩻလွယ်ကော်သားနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာလဲဉ်းရိုႏကီလဲ့ ယလဲင်လဲင် စူခရုံတန်ငဝ်း အဝ်ႏသင်ႏနေကဒျာႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းရောင်းနေက ငမ်းစဲ့ꩻပွယ်ꩻထွာသမ်းယင်းတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုꩻလဲဉ်းဒါႏ မေလာ တတိယပတ်ခိန်ႏကို ဖြဝ်ꩻခမ်းတွမ်ႏ ကျောက်တနျာႏခမ်းကို မိုင်းပလဲ ဖယ်ခုံ တဖူတရေယို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏကထိင်ႏချွိုက်နွောင်ꩻချာ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုအတာႏ တွမ်ႏစဲ့ꩻရဲင်ႏအားအာအာတွော့ꩻ အဝ်ႏရဲဉ်ႏထင်ႏလမ်းယင်း စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေ၊ နီသွောန်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ လွယ်ကော်ဝေင်ꩻဖဲ့ꩻ ဖဲစဲ့ꩻဖေႏသားအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခိုင်ယို ဆဲးတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ်ႏ၊ ဆဲးတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်း၊ မဲ ဒင်ႏနယ်ပါလဲ ဝေင်ꩻနယ်ႏလင်အခရာႏဖုံႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ခွန်နခမ်းဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီးကာႏကအဝ်ႏ ဟွိုန်ဟဝ် ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ နီဗွေသီး အမော့အကျောင်ꩻဖုံႏယို မေ့မဉ်ꩻဖန်ဖြယ်ဒါႏနဝ်ꩻ လွုမ်ဗန်ရေꩻတာႏ နန်းခရာႏလိုႏတဝ်း တဲမ်းပသာလွဉ်နေ လိတ်တဲ့ လꩻနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲးတနီꩻမဲ လွုမ်ဗန်မွိုးအအဝ်ႏ နီသွောန်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင်း ဒေႏသခမ်းသီး နမ်းမော့အခွဲးအကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။